Ka mi lia pawna a ti hia. Ka sai ta hi. Ti pi ta tlâhrai sian kaw pi ta, silpouline zy ta rai pi ta, president zy chhao ta, ma he, member zy chhao ta ti ni ngâsâ ba ta. Rai sian kaw ba cha. Ma he, ma kaw dia na zy. President ta bao pa zy, ka mi lia pa, pu na sakhi. Lo na te senghawina hnatlang kan thawk a. Hei, tuna leivung paih mek hi kan AGS ni lai mek a ni a, a chungah hian kan lawm em em ṭhin a ni. Hian engkim thil hi ruahmanna rawn siam ṭhin a, chungah kan lawm em em a ni. Hei, leimin te pawh a awm nual a, kan vengah pawh hmun hnih hmun thum lamah. Ṭhalai pawl te kan fuan khawm thei hlawm a, kan lawm hle a ni. Tihian a hnawhna lai te kan lo clear thla zel a. Khawi lai mi chennaah chuanin a keh te pawh a awm a, a khi te pawh a awm a, min thei tur dinhmunah te pawh a awm a. Tah hianin senghawina hnatlang kan thawk mek a ni. Hei, hetah hianin tunah a hnawhna lai VC lam leh MTP lamin hnawhna lai lo clear thla zel a, Chawlhni pawh sawi thei lovin, tunah hian hnatlanna runpui kan thawk mek a ni. Aw, aw. Kha le. Dawrpa, lo chho thei maw? Aw, hei, helai hi. VC Vice President. Vice President a ni a. Kan VC Vice President hi a thawhhlawk em em mai a ni, amah hi. A inpe zo a. Inpe zo. Aw. Nia. Kan VC te hi an thawk rim. Aw. Inkhawm ṭhulh khawpin, tunah hianin ruah doin a sur a sa hnuaiah, aw, tunah an en thla mek. Khawtlang nu leh pa te pawh an awm hle hle thei tawh lo. Aw. Tihian kan zavaiin a pui a pangin kan han thawk ta a ni. Aw, aw. Kha kha Mizo ṭawngin ni rih sela, chuanin Mara ṭawngin kan rawn ti leh dawn a ni. Atahmâ he MVC vaih zari thei ka che ta, a pasa chhao, pasa lei chhao ta, vâhneipa chhao ta ta ha. Palo pa to, cho kiah cho sa la khai cho pa paste. Hi, pa paste tiah ei. Na lia he ta, a pi pasa na hra. A ngiapa na dâh ta vaw hma ti ta na he. Ha ta cha lei sa vaw clear khai ba hi. Lia cha thei dâh. Ka la zy dâh cha. Lei zy zan mo khai tu na cha ta da zan do step he za papua kha, ta step do cha a pho lei ton vâhnei ka hi. Sua na vâta ma he, lei zy vaw thu khai ha, vaw ta hai ta. Ama chhi lâ a kai na su pi sai via vaw pazy via ta ta. Rai phei aw ta na beiseih pi ta. He lei zy vaw thu khai sia, chhi lâ mi zu a vaw cha. Tahsala, vara lâ pahnai kaw ta ti ngâsâ khi ta a su hlao vei ma he hmô dâh ta. Pa sa he ta cha tin to lâ lei cha kiah ta len vai he, lei he. Tla ve cha chi lâ su chi kin ta kaw po lâ to ta tla chadi kaw cha a piang lâ kaw chre nai te ta khi tla ta. VC, MTP ta mi ka lu pon zy ta, te ma ra kiah ha. He ta lei kho he ta cha to no dai li nai ta. Pahnai o ta cha pili sie pi ta, o zy pahnai kaw ta cha pili sie pi ta, te ten to thei na vâ. Pakha ta tei mo tong kaw cha. Ma lung sa ha. Tahla thlalôh châ vaw chi via ta, kha dâh hawhta lâ silpouline he lai via vaw. Tha na sa thoi se la kha chi kaw cha ta raw ta. Vaw chei ma he vâ a chu le nai ta. Ta hawhta ta palôh tlâh châ pho chu sala. Kha hma lei vâ. A ly achhih kaw, vaw hmô sa kha, ngiatlâh châ kaw, cha kaw hrao cho kaw hria vei ta na châ lei ta kaw cha. VC nô paw na zy kaw ha ta, MTP lâ zy chhao ta, na ta thei via mâh mai te te ta tlâhrai hria pi ta. Hezy he ngiatlâh châ kaw tah pi na. Alyna châ mawh sy. Raihria châ kaw. Zawpi châta thlalôh a châ mawh sy tah pi na. Eima ly sa. Eima ly kaw na. Ke ta lâ, la zy vaw palâ lai he pi ta. Thei na kha papua chhao pi ta, Vice President chhao a pi pasa ngâsâ ta, VC nô zy chhao. Avâ he vaw sua via kaw hlâ ta, silpouline hnei re ta ta châ la ta. Kheihta ma? Hmia lâ via no dâh ei thai lei ma, kheihta ma? I bo na. A va i lâ hawhta. Za sa ra to ka mi pi hawhta châ sala. He tla vaw pua pha kaw pi ta, pi ta ti pua pha do i ta. Ei hawhta châ sala. I bo na. Lu vaw châ rai.